Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbai etinda ba ta patoma ngarangia ngurukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde ta dihanya pulu nai Miri, malanda ta hamayang. Malang pando malangunggau, do Miri Ala Amama ma ninggau la awang majangga. La rehina yana Miri, mata arua mamonunggau, kau ndutu ndaki peramau aru kama dang Ndewa Matuamu kanadu mbuhang manyaka la patingi rong na pulu peka li panaumu. Pulu peka arua Miri, ninggamaka la wanjir la patingi rong na pulu peka li panaumu. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na pulu na padihanda la rehina yana welingu la buku wasiatu, na pingina piaka njala. Na pamanginjirunda, ya duyaka la mata 19-na na mawana. Langataka ku piaka njalanggu, nda ku manjaku a pareruku da da njalanggu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Luri njala beri hau tanda ya ba tau balik yanguta. Nggamu tau baleta. Daingumana ba ta luri njala. Ka palakundanya dangu pindanya ba manjala ya. Ka dangu dalu nda ta pinya kai. Padaingumana ba ta ngalanya wundanya. La nduma wikinda dangu la nduma tau hawiangu. Yaka ta palaku ya na manjala. Lupang makabudi ba ta ngalanya na hukungu yaka ndia lupang ba ta ngala mbeni welingu la angunda patau. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nu, nggiki naka yaka dangu Miri Ala? Nggara yaka na palaku nai Miri Ala yaka na pinda ka ba ta pandoi manjala? Na malawiti ya na pamalangu wana. La lawiti luduna lata ya na duka hina piaka njalana, ndoku ndanga la hangga nai Miri. La mata 19-na. Na mapaikungu la lawiti luduna na tau na mapandoi manjala, nda na manjaku ana lurina. Mamatu yela pahunggu paranggana. Nda ta ngalangu mbu pakawininja da njala papandoinda welingu la matana i Ala. I Miri na pinya na ngita mbu ndabana na laku lurinda. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ya batuna, malawa kata hurung la i Miri Ala. Dangu kata piaka na njalanda. Ambu ta kawini dunya na njala papandoinda la hangga nai Miri Ala. Ka ambu na paya na lurinda, ka ambu na paruha ya na tolu tada ihinda dangu ka ambu na mbuata na pui panuandanya i Miri Ala. Malawa kata piaka matanji, kata wala maluruhu la hangga nai Ala, dangu daingumana ba na namuta. Amin. Malanda ta hamayang. Malang pando malangunggau Miri, kanadu kajepa kai la da lurima ba ma palaku na manjala na maakatu. Pa daingumamunya Miri ba u namu kama letu malangu. Malang pando malangunggau Miri, mata arua, kau kapipi karaha manu aru kama la da lurima, hi lupang ba ma palaku na padening, menunju na pambuhang dang na pawukumu nyumu a Miri. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, rupunalia na pulung na padihanda la rehina yana, ambu maruamba du la pa like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehina yana, la angu mbuhanda mbu ndaba daka. Da tau na mapawai la i Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta mariangga pandulangu la dalu ba ta bua baru ya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangulung wai maringu welingu la i Miri Yehu Karitu.